بنگلے تساں بہت تکے ہوسن ہے، پر ماشاءاللہ ایہہ جیہے خوبصورت بنگلے تساں پوری زندگی نہ تکے ہوسن۔ اور اے بنگلے ہے جی یو کے آلیاں نے بنگلے، جیہڑے بنتے یو کے نے پونڈ نال۔ اے نہ پیسے نال بنتے، نہ روپیے نال بنتے، نہ ہی ڈالر نال بنتے تے نہ ہی یورو نال بنتے۔ اے سارے بنگلے بنتے یو کے نے پونڈ نال۔ اور ہر ایک بنگلے نی ملکیت کروڑاں وچ ہے۔ اتھا نہ صرف ایہہ ہک ہے خوبصورت بنگلہ، اس تو علاوہ بھی دو سو ترے بنگلے ہور موجود ہے، جیہڑے سیم ٹو سیم اسے طرح خوبصورت ہے۔ جیہڑا بندہ انہاں بنگلیاں ایک واری تکی کننا نا، او ماشاءاللہ بغیر کیتیاں نہیں رہی سکنا۔ تے ماشاءاللہ بنگلے بہت ہی خوبصورت ہے جی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اور انہاں بنگلیاں دے سامنے باغ بھی لگا ہوا ہے۔ باغ وچ ہر طرح نے پھلاں نا بوٹا ہے، چاہے سیب ہے، چاہے امب ہے، چاہے لیچی ہے، چاہے کیلے، چاہے اور کوئی فروٹ ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی ہک نویں ویڈیو کنی۔ تے اگر اج اساں موسم چیک کرو تے اج موسم صحیح گرمی آلا، تپنی دھوپ ہے، باہر نکلن کو نہیں ہونا۔ تو پھر بھی میں باہر آئی گیا، اج باہر آیا تو ایسا ہماری صورت حال چیک کری کنو ہے، دستی پسینہ بگایا۔ تو نہ ہی میں پرنا آندا تو تسو گزارا جی ساتھ رہی ہوسی ہے۔ تو باقی ماشاءاللہ اساں چیک کرو اے سارا گراں اور سارے گرائیں نیاں رونقاں بنی پر لگیاں ہوئیاں، کیونکہ بنی چ پانی کافی زیادہ آئی گیا، بارشاں روز ہی ہونیاں ہیاں۔ پانی اچھنے نال ہی بنی تساں تکو نا رونقاں لگی گیاں۔ منجھاں نا پورا اجڑ اتھا آیا نہانے واسطے۔ کچھوا ویسے باہر نکلا ہونا سی، کچھوا اج اندر ہی ہوسی ہے، کیونکہ منجھاں آئیاں ہیاں، تاں او پینا ہے منجھاں نا دودھ۔ تاں بنی جیہڑی منجھاں ہے نا، او تقریباً 15 سو 20 ہاں۔ اج کل بنی بجا قبضہ ہے نا، او منجھاں نا ہی ہے، اور کوئی جانور تاں اے نیڑے اچھنا نہیں دینیاں ہیاں۔ موٹر سائیکل بہنے ساتھ ہی اے اساں کی لے آیا ہے جی خادم آباد بازار، جس تو بغیر ساڑی نہ ویڈیو مکمل ہونی ہے، تاں نہ ہی ویڈیو نا آغاز ہوئی سکنا ہے۔ تاں ماشاءاللہ اساں چیک کرو، بازار نیاں رونقاں، عوام آئی رہی ہے بینکاں وچ پیسے کڈھانے واسطے، کیونکہ گوجی پیسے بھی ہوسن ہے تاں تساں بازاراں چ بہی سکنے ہو تاں پھری سکنے ہو۔ پیسے تو بغیر تساں سوچو بھی نہ کہ بازار اس تو ہے۔ خادم آباد بازار نا قبرستان اور دربار، بہت ہی بڑا قبرستان ہے۔ اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ مین بازار خادم آباد، اسی دا میں اپنے بازاراں سے بھی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے جی اس وچ۔ ظاہر ہے مین بازار خادم آباد ہے، اتھا رش نہ ہوسی ہے تاں پھر کتھا ہوسی ہے؟ عوام دوڑو دوڑ جائی رہی ہے جی، دوڑو دوڑ جائی رہی ہے۔ عمر فاروق چوک سو تساں لیفٹ کنو ہے، گنچور روڈا پر اچھو ہے۔ اتھوں تساں پورے خادم آباد بازار نا ویو کری سکنے ہو۔ تساں دوبارہ موٹر سائیکل ہے بہو، اس روڈا تساں اگے اچھنے جاؤ ہے تاں پار بل پیراں اور اتھاں نے اے گھر اور بنگلے۔ جدھر جدھر تساں جاسو نا خادم آباد ایک سو ایک خوبصورت تساں کی بنگلہ نظر ایسی ہے۔ تاں اتھوں ہی اساں پھر کھبا کننے ہاں۔ تاں پھر اساں پہنچی جاساں جی موہڑا ملکاں۔ عوام تساں تکو سودے اپنے بیچی تاں آئی ہے۔ چلتی پھرتی دکان، تساں کی ڈڈیال دے بازارے وچ، خادم آباد دے بازارے وچ کوئی جانے دی ضرورت نہیں ہونی ہے۔ گھر بہو ہے تساں تاں انہاں نا انتظار کرو، جے چیز تساں کی چاہی نی ہے او یہ کنو ہے۔ ہر چیزاں نی بچت، پٹرولے نی بچت، پیسے نی بچت، گرمی سو بھی بچت، اور جا تساں ٹائم ویسٹ ہوسی ہے اس سو بھی بچت۔ ہر چیزاں نی بچت، گھر بیٹھیاں تساں چیزاں خریدو جی۔ موہڑا ملکاں آلیاں نے بنگلے۔ اتھا اساں کی ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ نظر ایسی ہے۔ جو جو اگے جانے جاساں اس تو اور زیادہ خوبصورت اساں کی اتھا بنگلے نظر ایسن ہے، ماشاءاللہ اساں چیک کرو۔ اجا بنگلے اتھا نویں نویں تیار بھی ہوئی رہے جی۔ پچھے جا اساں اس نی ویڈیو بنائی سی، اس ویلے اے تیار ہوئی رہی سی۔ شیر آباد وچ بنگلے، اللہ نے گھر، ماشاءاللہ۔ چھوٹی جی دکان بھی ہے اور نال ہی مسجد۔ خوبصورت بنگلے ہی بنگلے، ایک سے ایک خوبصورت بنگلہ۔ رونقاں لگیاں ہوئیاں اتھا بھی، نکے کھیڈی رہے۔ موہڑا ملکاں آلیاں نے بنگلے۔ یو کے آلیاں نے بنگلے۔ کیونکہ اتھا نے سارے یو کے ہی رہنے اور یو کے آلیاں سو بغیر ایہہ جیہے خوبصورت خوبصورت بنگلے نہیں بننے ہیں جی۔ موہڑا ملکاں آلیاں نے بنگلیاں نی میں کیا ہی بات ہے۔ ادا آ گیا نے جی چھترو چوک، بٹلی چوک۔ دو روڈاں جانیاں جی، اگے چھترو بھی اور بٹلی بھی۔ یہ نویں مارکیٹ بنتی ہے اتھا۔ اتھا اساں کی ہر ایک چیز ملی سکنی ہے۔ یہ اساں کی چاہیے ہے۔ اگے پھر ایک چوک آئی گیا تو اساں اتھوں ہن سجا کنساں۔ جلساں اساں انکر آلی سائیڈ۔ اس روڈا پر ماشاءاللہ ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ ہے جی یو کے آلیاں۔ انہاں خوبصورت خوبصورت بنگلیاں تکی تے اکھاں کی ٹھنڈک پئی جانی ہے، کیونکہ بہت ہی خوبصورت بنگلے ہے جی، بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ جو جو اگے اساں جاسو نا، توں توں اساں کی ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ ملسی ہے۔ اور واقعی اساں اس وے کہ جی اے یو کے آلیاں نے بنگلے ہے۔ اسے انکر روڈا اساں اگے آئے ہاں۔ ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ اساں کی اتھا نظر ایسی ہے۔ اتھا جیہڑے بنگلے ہے نا تقریباً چھ سو ست ہے۔ اور یہ سارے بنگلے ملک برادرز ہوراں نے۔ کروڑاں کروڑاں ایک بنگلہ ہے جی۔ اور انہاں بنگلیاں نے سامنے باغ بھی لگا ہوا ہے۔ باغ وچ ہر طرح نے پھلاں نا بوٹا ہے، چاہے سیب ہے، چاہے امب ہے، چاہے لیچی ہے، چاہے کیلے، چاہے اور کوئی فروٹ ہے، تساں کی اتھوں ہر قسم نا پھل بھی ملسی ہے۔ بنگلے تساں بہت تکے ہوسن ہے، پر ماشاءاللہ ایہہ جیہے خوبصورت بنگلے تساں پوری زندگی نہ تکے ہوسن۔ اور اے بنگلے ہے جی یو کے آلیاں نے بنگلے، جیہڑے بنتے یو کے نے پونڈ نال۔ اے نہ پیسے نال بنتے، نہ روپیے نال بنتے، نہ ہی ڈالر نال بنتے تے نہ ہی یورو نال بنتے۔ اے سارے بنگلے بنتے یو کے نے پونڈ نال۔ اور ہر ایک بنگلے نی ملکیت کروڑاں وچ ہے۔ اتھا نہ صرف ایہا ہک ہے خوبصورت بنگلہ، اس تو علاوہ بھی دو سو ترے بنگلے ہور موجود ہے، جیہڑے سیم ٹو سیم اسے طرح خوبصورت ہے۔ جیہڑا بندہ انہاں بنگلیاں ایک واری تکی کننا نا، او ماشاءاللہ بغیر کیتیاں نہیں رہ سکنا۔ تے ماشاءاللہ بنگلے بہت ہی خوبصورت ہے جی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اور اس کوٹھی نے اوپر ماشاءاللہ بھی لکھیا ہویا کہ اس کوٹھی کی نظر نہ لگے۔ اور اے سارے بنگلے ملک برادرز ہوراں نے۔ اور ایک سوں ایک خوبصورت بنگلہ اتھا بنایا گیا ہے۔ اس کی تساں ملک کالونی بھی آخی سکنے ہو۔ اور اس بنگلے نی تساں لک لائک چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے۔ ایہا جیا خوبصورت بنگلہ تساں کی لوڑنے نال بھی نہیں لبھن لگا۔ ایک تاں بنگلہ اے تک ماشاءاللہ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اس نی ڈیزائننگ ساریاں بنگلیاں سوں ڈیفرنٹ ہے۔ اور اس نے اوپر جیہڑا کم کیتا گیا نا، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتا گیا۔ اور پتہ چلنا کہ پوری زندگی نی جمع پونجی انہاں کوٹھیاں پر لائی گئی ہے۔ کیونکہ ایہا جے خوبصورت بنگلے بغیر کسے انٹرسٹ توں نہیں بننے۔ اگر کوئی بندہ انٹرسٹ رکھنا ہوئے تو پھر ایہا جے خوبصورت بنگلے بنی سکنے۔ تو بغیر انٹرسٹ توں تساں سوچو ہی نہ کہ ایہا جے خوبصورت بنگلے بنی سکنے۔ اس نی دیواراں پر ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کم ہویا ہے جی۔ شیشے نا، ایلومینیم نا اور سیمنٹ اور اٹاں نا اس نے اپر کم ہویا ہے۔ جس نی دیواراں پر اگر شیشے نا کم ہویا ہوا ہے، تے پھر تساں سوچو اس کوٹھی نے اندر کیسا کم ہویا ہوسی ہے۔ اگر باہروں اتنی خوبصورت کوٹھی ہے، تے اندروں اس توں کہیں زیادہ خوبصورت کوٹھی ہوسی ہے۔ اس کوٹھی کی تکنے واسطے لوک بڑے بڑے دوروں اچھنے جی، اساں جانا ہے موہڑہ ملکاں، ملکاں نی کوٹھی چیک کرنے واسطے۔ کیونکہ ایہا جی خوبصورت کوٹھی پورے ڈڈیال وچ نہیں ہے، جیہڑی اتھا اے موہڑہ ملکاں وچ بنائی گئی ہے۔ اتھا نہ صرف ایہا ہک ہی بنگلہ آ، بلکہ اس توں علاوہ ہور بھی ترے سوں چار بنگلے اتھا موجود ہے۔ اور سارے ہی بنگلے بہت ہی خوبصورت ہے جی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ جتنی انہاں نی تعریف کیتی جائے نا او گھٹ ہے۔ تے جیہڑا بندہ انہاں خوبصورت خوبصورت بنگلے تکنا تے ماشاءاللہ کیتیاں بغیر نہیں رہی سکنا۔ او لازمی ماشاءاللہ آخنا ہے جی کہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بنگلے، بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ ایک تاں بنگلہ تک ماشاءاللہ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، ایک اس توں اگے بنگلہ ہے ماشاءاللہ، او بھی بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی۔ ماشاءاللہ تساں اگلا بنگلہ چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ جی۔ اس پر جیہڑا کم کیتا گیا نا، اور ٹائل جیہڑی اس پر لائی گئی نا، او اس توں ڈیفرنٹ لائی گئی ہے۔ تو ماشاءاللہ اے بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی۔ اس پر کم جیہڑا کیتا گیا نا، او چٹا اور بلیک ٹائل وچ کیتا گیا۔ تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی۔ تو اس بنگلے سوں اگے لگے جاؤ، تو ماشاءاللہ او دکھ پار تساں کی ایک اور بہت ہی خوبصورت بنگلہ نظر ایسی ہے۔ اس پر ٹائل نا کم کونی کیتا گیا، اس پر سارا ہویا ہے رنگ۔ تو او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی۔ اور ہر ایک بنگلے نی ڈیزائننگ دوسرے بنگلے سے ڈیفرنٹ ہے۔ اس بنگلے نی ڈیزائننگ ہور ہے۔ اے بیک سائیڈ جیہڑا بنگلہ ہے، اس نی ڈیزائننگ ہور ہے۔ تو اس دی او پچھے تساں جاؤ، اس بنگلے نی ڈیزائننگ ہور ہے۔ تو انہاں تریاں بنگلیاں سوں نکلی تے اساں اگے اچھو، اساں کی فرنٹ پر ایک اور بہت ہی خوبصورت بنگلہ نظر اچھنا۔ تے اے وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی، یو کے آلیاں۔ اس پر جیہڑا رنگ کیتا گیا نا، او ریڈ وچ کیتا گیا۔ تے اس نی وی ڈیزائننگ باقی بنگلیاں سوں ڈیفرنٹ ہے۔ تے اتھا ماشاءاللہ ملک برادرز ہوراں نے بہت ہی خوبصورت بنگلے جی۔ تکی تے دل خوش ہوئی گیا، گارڈن گارڈن ہوئی گیا۔ اتھا ترے سوں چار بنگلے ہیں، پر سارے بنگلے ہی بہت ہی خوبصورت ہے۔ انہاں تکی تے دل گارڈن گارڈن ہوئی گیا جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اور انہاں بنگلیاں نے سامنے ہی ماشاءاللہ پھلاں دا باغ بھی لایا گیا۔ جس نے وچ تساں کی امب، لیچی، بیر، انگور، کیلے، سیب اور جیہڑے جیہڑے پھلاں نے بوٹے اے نا، اساں کی ملسن ہے۔ اور پھل بھی تیار ہے۔ اے فرنٹ پر ساری لین لیچی نے بوٹیاں نی ہے، دوسری لین امباں نے بوٹیاں نی ہے۔ اور تساں چیک کرو، انہاں نال امب بھی لگا ہویا ہے۔ اور کچھ دیہاڑیاں چ اے امب تیار ہوسی ہے، پکا ہوسی ہے۔ تو اور انہاں امباں نا جیہڑا ٹیسٹ ہے نا، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے جی۔ کیونکہ اے امب اگے اساں کھادے وے۔ ماشاءاللہ انہاں نا ٹیسٹ بہت ہی پیارا ہے۔ بہت ہی میٹھا انہاں نا ٹیسٹ ہے۔ امب اے دکھ اپر لگا ہے، اے ڈیفرنٹ نسل نا امب ہے۔ او اگے جیہڑا اساں چیک کرایا نا، او ڈیفرنٹ نسل نا ہے۔ اس نال بھی کافی زیادہ امب لگے ہوئے، تو پتہ چلنا کچھ امب تیار بھی ہے، پر کچا ہی آ، او وچ امب لگا ہوا، او تیار ہے، باقی امب اساں کی کچے ہی نظر آئی رہے۔ اور اتھا انہاں بوٹیاں دی دیکھ بھال واسطے بندہ وی رکھیا گیا، مالی وی رکھیا گیا، پر او اج مالی اتھا موجود کونی ہے، او اج ماڑے خیالے چھٹی پر ہے۔ اور انہاں بنگلیاں نے سامنے کھنجوراں نے بوٹے وی لائے گئے، جیہڑے انہاں بنگلیاں نی خوبصورتی وچ ہور چار چاند لانے۔ کھنجوراں وی لگیاں ہویاں جی، اے وی ہور کچھ دیہاڑیاں وچ تیار ہوئی جاسن ہے۔ تاں ماشاءاللہ تساں اے پتہ ہی ہے، کھنجوراں نا بوٹا بہت ہی اوکھا تیار ہونا ہے، سوکھا تیار نہیں ہونا ہے۔ اس پر بہت ہی زیادہ محنت ہونی ہے، جگہ بھی بہت ہی زیادہ چاہینی ہونی ہے، اور عرصہ اور ٹائم بھی بہت ہی زیادہ چاہینا ہونا ہے۔ اور اے کھنجوراں نے بوٹے کوٹھی نی خوبصورتی وچ بہت ہی اضافہ کرنے ہیں جی۔ اکثر لوکاں اپنے گھراں وچ کھنجوراں نے بوٹے لائے ہوئے، گارڈناں وچ لائے ہوئے، باغاں وچ لائے ہوئے، خوبصورتی نے طور پر۔ اور اے ساریاں کوٹھیاں انکر روڈا پر بنیاں، جیہڑی روڈ اگے محلے وچ جانی ہے۔ اگے اساں اتھے چیک کری رہے ساں، اتھے لایا گیا کولر بھی، ٹھنڈے پانیاں۔ ظاہر ہے گرمی نا موسم ہے، گرمی نے موسم وچ بندہ پانی اتھوں لازمی پینا ہے۔ اساں بھی کافی زیادہ پیاس لگی ہے، تاں ساڑی بھی اے کوشش ہے کہ اتھوں پانی پیاں، کہ پانی بہت ہی ٹھنڈا ہے۔ جیسے کہ اساں چیک کیتا نا، اتھوں پیاسا جیہڑا بندہ ہونا نا، جیہڑا اتھوں پیدل اچھنا ہے، او لازمی اس کولر پر کھلنا ہے، تاں اتھوں پانی لازمی پی تے جانا ہے۔ اس روڈ پر بہت ہی زیادہ رش ہونا ہے، گڈی آ تک گئی ہے، ادھروں آ تک ٹریکٹر آئی رہیا ہے، گڈیاں موٹر سائیکل اتھوں اچھنے جانے رہنے دیہاڑی، کیونکہ اگے بہت ہی بڑا گراں ہے انکر نا۔ پورا انکر اسے روڈا نال بسنا ہے۔ کوٹھی نے سامنے تساں باغ تکیا سی، جس وچ مختلف پھلاں نے بوٹے لائے گئے سن۔ اسے کوٹھی نے سامنے بہت ہی خوبصورت پارک بھی بنایا گیا۔ گپ شپ مارنیاں بندے اچھنے، او اتھا ہی بہنے، گھا اتھا لایا گیا، بوٹے لائے گئے خوبصورت خوبصورت، تاکہ بندیاں کی ایک واری اپنی طرف متوجہ کرنا ہے۔ بہت ہی پیارا اتھا سسٹم ہے جی۔ اور اس روڈ نے کنارے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بوٹے لائے گئے، تاکہ کوئی مسافر اتھوں گزرنا نا، اگر اسی دھپ لگنی ہے، اگر آرام کرنا چاہنا ہے، او انہاں بوٹیاں نے نیچے بہی تے آرام کری سکے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔